Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we vnvm vchvng rìe. Dèní nø Dvtan kàru 20 tot tvrà cv́n pv́ngshàí. Í we Dvtan kàru 20 tot 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taqò mvshøl dang kv́m vsvng rì, céng màra we, kv́m màra we mvdø̀ng vshøm mvdò v̄le. Í we dvshà mvhøt shvngøtnøng dang céng màra we nø vbì mvdò v̄le. Dvtan kàru 20 tot 4 ciq kèní 10 ciq taq shø̀ nò we 1000 nǿng mungdàn dang kv́m màra we, céng màra we mvdø̀ng vshøm mvdò v̄le. Yesu nø vrá lashì daq kvt, rvgaq tø̀mø shàgúng taq koqkv́m 1000 nǿng washì daqe, wa we mvshǿl dang taq, shànshér kàru paqzí vdè rì dvhø̀ taq gø, shvngø̀mré vrv̀m vdùng taq gø, kv́m màra we vwálshì we v̀l ráì we íe. Nøngmaq mènmú taq shèngøt yv̀ngshà we nø, vkàng Yesu rvgaq tø̀m svng lashì daq kvt nø, koqkv́m 1000 nǿng washì daqe, wa shèngøt yv̀ngshà rì wa té íshàe. Vnvm vchvng tìløp shvngø̀mré sasvnà rìí gø, Kristu shvngø̀mré sasvnà rìí gø, AG púng sasvnà rìí gø, tiq dvtv̀ng wa Yesu koqkv́m 1000 nǿng washì daqe, wa we kv́mnøt tvrà wa shèngøt yv̀ngshà. Í we dèní la nø media bàn, online bàn íá mì rvt nø, kv́mnøt yalùng nvng màbúng we mvshøl gø, online taq kà yv́ng màyv́ng kèní dvsha ngò we, shvngøt nò we, nøngmaqí tá lú ngì, akvt gø shvngøt nò we táì mamàshà wedø rvt nø, yalùng nø Kristu rvcv́ng cèrì shvngbeí shá ràe, wvng dvdvmòe. Ngàí dvtøp bǿngà rì, shø̀n dakngò rì, shvngbe nø, namaq màkv́m mvdaq wvng we mø̀í, namaq rè cv́ngshìnøng, namaq rè wv̄nshìnøng. Ngàí nø shànshér kàru taq dvtøp lón bǿngà nø, Dvtan kàru pǿnbuk taq gø vrúng bǿngà dø, Dvtan kàru yatot ang mvshøl gø, wedø shø̀n dakngòe. Nøngmaq mung shvngø̀mré rì, svrá rì, shaqré shaqtv̀ng rì, kv́m vsvng rì, vsvng cèrì shvngbe nø, Yesu koqkv́m 1000 nǿng washì daq lùng kaq màtó, mø̀í nø mvkv́mrì nø dvciq lvpat gønshaq gø mvlón wa høq dvdvm vlé we v̄le. Wedø ínìgø yalùng nø dvciq lvpat gønshaq nvng nø mvcéng. Kv́mnøt dang taq, shànshér kàru yaciq lá vdùng taq shø̀ nò rì dang, kv́m màbú ngì lùng wa í rvt nø, dvciq lvpat gønshaq nvng nø mvcéng. Shànshér kàru cv́nshì vsvng rì dvhø̀ á. Shànshér kàru taqò shvngøt kà, shànshér kàru ciq rì, céng màbung, kv́m màbung we gvzá vl dø tiqdvchá wàí dv̀ng wàe. Yesu koqkv́m 1000 nǿng washì daq dang, dvgá dø ang wà tá yv̀ngshà dø, mø̀í dø shvngøt nò rì nø mvnoqshì vsvng dø dvdot nì nø, dvciq lvpat gønshaq mvlón vsvng dø dvdot nì lùng nø nøngmaqí dvdvm vlé we íe, yadang nøngmaq gø dvshatshàí, wervt nø ngàí yadang shø̀n dakngò rì shvngbe gø namaq rè wv̄nshìnøng, wvng nø, nvmlat taq vnvm vchvng rì svng shá dvzvr mvyǿnge. Vkàng Yesu vtv́ng daq kvt, rvgaq tø̀mø koqkv́m 1000 nǿng washì daq dang nvng ceng dø gø, Yesu koqkv́m 1000 nǿng shìní mvwashì vzv̀ng kaq, dvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng vl lung dang, kv́m màbung we vbì mvdò, yayv́ng tàmò we v̄le, wervt nø, yalùng chart vgō nø, kà vgō nø lv̀ngdø̀m nìlá dang, kv́m we kv́mnøt vbì pv̀n, wa nø, ang kà vgō yayv́ng vrūshà íe. Dvtan kàru 20 tot 1 ciq kèní 10 ciq taqò mvshǿl svng shìní mvdì dvgvp yalùng chart taq vrūshaq í we ang mvshǿl svng yv̀nglv́m waí. Í we Rvwàng kà taq chart wakà svng kadø tǿlv́m í má mvshá ngò. Ang dvlà shø̀nlv́m íe má, ínìgø chart wakà shìní English kà ngàí nø rálv́nglv́m waí. Vgwé lap pà taq vrūshaq í dvdvchá pvng yv́ngò. Røtkàrì dang kv́mà bung we wa lùng, dang tiqpv̀n mèpvng tiqpv̀n wedø yv̀nglv́m waí. Wedø kv́mà bung rì nø, zì mvshéí mvdv̀m yv́ng vrūng bǿngà dø tiqdvchá nvmlat mvdò nø dispensational premillennialism wa we kv́mnøt svng kv́mrìò kv́mnøt íe. Dispensational wakà nø ang mvpèm, gvray gvcvt taq nø rvgaq tø̀m, vsvngrì dvpvt rvgaq tø̀m mvbv̀nlì wàlv́m dvpvt ang mvpèm, ang mvpèm gvrayí gá nòe. Wa kv́m we tiq mvdò v̄le. Premillennialism wakà nø tiqkíng nǿng wa we kà íe. Pre nø vzv̀ng kaq wakà. Millennium wakà nø mìlì wa we Latin kà. Mìlì wa we, tiqkíng wa we Latin kà. Nial wakà nø enas wa we Latin kà, ang nǿng wakà. Tiqkíng nǿng wa we lvjø̀m vl we kà íe. Wervt nø premillennialism nø tiqkíng nǿng vzv̀ng kaq wa we lvjø̀m vl we kà íe. Wekvt vní mvdò wa mvdò nø, ya mvdò nìí we historical premillennialism wa we kv́mnøt svng vtō. Kv́m, wedø kv́m we mvdò íe. Historical wakà nø shvngø̀mré mvshǿl taq vl dø wakà. Tvtan mvyø̄ we kà íe. Rvgaq tø̀m shvngø̀mré svzǿng yà ngà ní kèní Vkàng Yesu vrá lashì daq høqshaq dang tvtan kàru taqò mvshǿl nø seng we íe wa kv́m we mvdò. Kv́m we kv́mnøt tvrà íe. Vrá vshø̀m taq nø amillennialism wakà nø, a nø Heleni kà Greek kà í, a nø mø̀í màvl wakà íe. Wervt nø yayv́ng shø̀n ò we Yesu koqkv́m tiqkíng nǿng rvgaq tø̀m mø washì daq lùng dvtdvt nø màvl wa kv́m we mvdò kv́mnøt íe. Angmaq kv́m we nø Yesu nø muqlàng taq lap vtv́ngá mì nø gvray vbàng pà rongá mì ní kèní muqlàng taq lap mø koqkv́m washì nø rvgaq tø̀m mø nø angò shànshér pvlacè taq kèní, rvcv́ng cèrì kaq shvngø̀mrérì kaq svng øp mòe shø̄ lò lùng svng tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe wa kv́m we mvdò íe. Vrá lv̀ngdøm mvdò nø post millennialism wa tǿò we mø̀í ni tǿshì we mvdò íe. Post nø vléá mì wa kà íe. Ya mvdò kv́m we nø tvtan kàru 20 tot vbìciq kèní tìcé ciq taq shø̀n ò we tiqkíng nǿng nø Yesu muqlàng kaq ngángá mì ní kèní Vkàng Yesu vrá vtv́ng daq høq dvbù shv̀ngkà dvshá ngò weí mùnggàng nø tiqní mvdv̀m tiqnì shvlá mv́nshì, vsvngrì gø shvlá mv́nshì, mùnggàng nø mòngzø̀l we vl lung nø shvlá mv́nshì nø mòngzø̀l we v́llv́m mèpv́ng wa Vkàng Yesu nø lashì daqe wa kv́m we mvdò íe. Wervt nø post wa kà nø tiqkíng nǿng mèpv́ng wa we lvjø̀m vl we kà íe. Mùnggàng taq dvbù shv̀ngkà dvshá ngò rvt nø vsvng gø shvlá mv́nshì, mùnggàng gø shvlá mv́nshì we tiqkíng nǿng mèpv́ng wa Yesu nø lashì daqe wa kv́m we mvdò kaq wa we íe. Akvt nø vgwé lap taq zì mvshǿngí vrūshaq, røtkà svng yv̀nglv́m waí, tiq mvdò nø tiq mvdò kadø kvm we màbung we namaq èshalvm dvpvt chart yalung taq yadø dvgøng dvra we íe. Nvmlat røtkà nø Yesu nø gungni rvgaq tø̀m svng dì daqe ma, mø̀íni gungni rvgaq tø̀m svng vrá lashì daqe ma, wa røtkà svng nø mvdò vrvm shvngbe vráe, ang gungni vtvng daqe wa mvdò vrvm vrá we yayvng tvtanshaq íe. Vrá røtkà vní kà wakà nø vgwelap taq vrúshaq zì mvshǿngì vrúshaq lùng íe. Yesu nø kadvgvp vtvng daqe ma, wa røtkà svng dispensational premillennialism kvmnøt svng vtorì nø rìí nø tiqkíng nǿng shìní mvpvngshì vzv̀ng tvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng mèpvng vtvng daqe wa kvme. Wekvt nø vrá historical premillennialism kvmnøt svng vtorì gø tiqkíng nǿng vzv̀ng tvshà mvhøt vtvng nǿngla mèpvng vtvng daqe wa kvme. Vrá amillennialism kvmnøt svng vtorì nø kani gø vtvng daqe ang rvtø̀ nø mvgvnshì wa kvme. Vrá postmillennialism kvmnøt svng vtorì gø tiqkíng nǿng mèpvng wa Vkàng Yesu nø vrá lashì daqe vtvng daqe wa kvme. Vrá røtkà vshøm lùng wa lùng nø Vkàng Yesu lashì daq lùng nvng rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nàbón bǿì lùng nø tiqkatni í lùng ma wa røtkà svng dispensational premillennialism kvmnøt svng vtorì nø mø̀í tvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng mèpvng, mø̀íni nø tvshà mvhøt vtvng vshø̀m nǿng nvng tiqka mèpvng Yesu nø lashì daqe wa nø kvme. Iwe historical premillennialism kvmnøt svng kvmrì nvng amillennialism kvmnøt svng kvmrì, postmillennialism kvmnøt svng kvmrì nø ya mvdò shø̀m mvdò nø tiqkatni lashì daqe. Vkàng Yesu í muqlàng kaq nàbón bǿì vbónlv́m dvpvt muqlàng vhvng ram høq 1 Tesaloni kàru 4 tot taq wa dø tiqdvchá muqlàng ram nøngmaq svng nàhǿm bǿìe. Vkàng Yesu lashì daq kvt nø angí nøngmaq svng èlù daqì we nø tiqkatni í lùnge. Nvmlat mvdò dispensational premillennialism kvmnøt svng vtorì kvm dø mø̀í Vkàng Yesu muqlàng kèní lashì daq we nvng muqlàng svng nøngmaq nàbón bǿì lùng nø tiqkatni í lùnge wa nø kvme. Vrá røtkà vbí kà wakà nø tvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng jø̀ngjǿng vlùnge ma wa røtkà svng nvmlat mvdò dispensational premillennialism kvmnøt svng vtorì nø vlùnge wa kvme. Vrá historical premillennialism kvmnøt svng vtorì gø vlùnge wa nø kvme. Iwe amillennialism kvmnøt svng vtorì nø shvngø̀mré svng vrèò kvt vrv̀m rvcv́ng cèrìí nø tvshà mvhøt vhǿm vdùe. Wervt tvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng dvtdvt nø màø wa nø kvme. Vrá postmillennialism kvmnøt svng vtorì gø tvshà mvhøt vtvng lùng nø Yoda vsvngrì nvng Roma vsvngrì vshvtke we mvzv̀n dvgvp tvshà mvhøt vtvng lùng nø vhǿm yà ngí wa kvme. Tvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng dvtdvt nø màø. Tvshà mvhøt vtvng yalùng nø edi shvngøtcé nǿng taq Roma vsvngrìí Yerusalem svng gvyaq atnà nø Yerusalem wamà svng gø wv́r yà ngà. Yerusalem taqò shànshér tø̀ng nø svng gø shvtè nò nø svmi nvng gí wv́r yà ngà. Wemvdv̀mø wedvgvp Yoda svngrì nø tiq wv̀n rvzé shvt yà ngà wa nø mvshǿl mvyvng svra Yosefa Svtø̄shìpèí vrū yà ngà. Wervt nø dvshà mvhøt vtvng wa shànshér kàru taq dvta nò lùng nø wedvgvp vhø̄m yà ngì wa nø kvme. Røtkà pvngwà lùng wa lùng nø dvshà mvhøt nøng la taq rvcv́ng cèrì gø dvshà mvhøt we vhø̄m rà lùng ma wa røtkà svng nø dispensational premillennialism kv́mnøt svng vtorì wa nìnø rvcv́ng cèrì kaq nø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng vzv́ng kaq nà bon bǿì rvt nø dvshà mvhøt vtvng we rvtø̀ høq sonshì we kv́m vsvng rìí nø dvshà mvhøt vtvng lùng vhø̄m mvrá wa kvme. Iwe wemvdò taq vbá we tiqmaq nø mø̀í dvshà mvhøt vtvng 3 nvng nøng tiqká nø rvcv́ng cèrìí gø vhø̄m rà lùnge wa kvme. Vrá historical premillennialism kv́mnøt svng vtorì kvm we nø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng nø weni we rvtø̀ høq sonshì we kvm vsvngrì shvngbeí gø vhø̄m rà lùnge wa kvme. Amillennialism kv́mnøt svng vto mvdò nø Yesu vtvng daq yv́ng høq rvcv́ng cèrìí gø dvshà mvhøt vhø̄m rà lùnge. Lv̀ngdø̀m nìlá taq téwa dvshà mvhøt vdu lùnge wa kvme. Wervt nø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng dvtdvt nø màvl wa nø kvme. Vrá postmillennialism kv́mnøt svng vtorì gø dvbù shv̀ngkà kaq vto yv́ng vrv̀m nø angwà dvshà mvhøt lùng vl we íe. Wervt nø dvshà mvhøt 7 nøng dvtdvt nø màvl wa nø kvme. Dvshà mvhøt vtvng 7 nøng wa lùng nø Mati kàru 24 tot 21 ciq taq kadø íe wani angni wedvgvp nø dvshà mvhøt vtvng tiqdvgvp í lùnge. Rvgaq nvmlat vpv́ng shìni kèní akvt høq welùng dø í we nø shvni màvl dvr nø mèpvng kadvgvp gø màvl lùng wa vkàng Yesuí shø̀n yà ngà kà nvng. Dvtan kàru 7 tot 14 ciq taq wekvt angí ngà svng èvl we nø dvshà mvhøt vtvng lùng taq kèní léshì ráì rì í we. Angmaq nø Vyv̀ngcè shvwi taq angmaq bèlaq rì zv́lshì nø mòngrì íe wa kà nvng. Wekvt nø Daniel kàru 9 tot 27 ciq taqò kà kèní dvshà mvhøt 7 nøng wa lùng nø vrá ngò we mø̀í nìnø dvtéò we kv́mnøt tvrà íe. Dvshà mvhøt 7 nøng dang ceng we nø Daniel kàru 9 tot 24 ciq kèní 27 ciq taqò mvshøl pǿn kà ngàí shvptàn vrúng bǿngà nø Facebook taq hap bǿngà lùng taq weyv́ng nø mvtì mvnì vpǿnshaq íe. Nøt èlóm nøng rì nø welùng èrø̄shì nøng wa nø lvp mvyønge. Yadang dvtdvt nø yv̀ngnì yv̀nggóng í rvt nø dèní nø mvshø̀n dakngò. Røtkà vrá vchuq kà wa kà nø vgwelap yv̀ng zì mvshø̄ ngì vrúshaq lùng íe. Yesu nø rvgaq tø̀m koqkvm 1000 nøng jø̀ngjǿng washì daqe ma wa røtkà svng nvmlat mvdò dispensational premillennialism kv́mnøt svng vtorì nø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng mèpvng Yesu nø rvgaq tø̀m svng lashì daq nø jø̀ngjǿng koqkvm tiqkíng nøng washì daqe wa nø kvme. Wekvt nø historical premillennialism kv́mnøt svng vtorì mvdò gø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng la mèpvng Yesu lashì daq nø rvgaq tø̀m taq koqkvm tiqkíng nøng washì daqe wa kvme. Vrá amillennialism vshøm mvdò wa mvdò kvm we nø mø̀í tiqkíng nøng nø kvm vsvngrì nøt vdùng taq pvlacè taq rvcv́ngcèrì kaq øp daq lùng kaq wa we íe. Vkàng Yesu muqlàng taqlvp ngvngá mì nø gvray vbàngpá róngá mì ni kèní nø Yesu nø muqlàng taqlvp koqkvm washì nø rvgaq tø̀m shvngø̀mrérì svng nø angò shànshér pvlacè taq kèní øpmò lùng svng tvnúò we mvshvl pvra kà íe wa kvme. Wervt nø dvtan kàru taq shø̀nò we tiqkíng nøng nø Vkàng Yesu muqlàng taqlvp vtvngá mì nø gvray vbàngpá yv́ng róngá mì nø koqkvm washì pvngshìá mì yv́ng kèní Vkàng Yesu vrá lashì daq høq rvtø̀ ìdúng svng tvnúò we kà íe wa nø kvme. Ya mvdò kvmnøt svng nø dvzv́r kàru pvngwà tot vshø̀mcé tiqciqì gø daq túò we yv́ngshìe. Yayv́ng yadø wae. Israel vsvngrì kaq vwv́ngshì nøt nvng mvrà chotna we zílv́m dvpvt gvray ang vbàngpá yv́ng ang svng shvrē ngò nø koqkv́m nvng chv́ng angkàng washì dvzv́r bǿà wa nø dvzv́r kàru taq shø̀nò kàí ya mvdò kvmnøt svng daq túòe. Vrá vbí mvdò wa mvdò kvm we nø postmillennialism kvmnøt svng vtórì kvm we nø mø̀í tiqkíng nøng nø dvbù shv̀ngkà tvshá ngò yv́ng kèní rvgaq tø̀m nø mùngzø̀l we vl lung mèpvng wa Vkàng Yesu nø lashì daqe. Ya tiqkíng nøng wa lùng nø ya lùng svng wa we íe wa kvme. Ya mvdò kvm we kvmnøt nvng amillennialism kvmnøt svng vtórì nvng nø tvné vbung dø vshvm wedø kvme. Vrá røtkà shvngøtkà wakà nø kagǿ nø chotchv́ng we lónlv́m íe ma wa røtkà svng nø shvngbe mvdò vrv̀m vráe. Kristu rvcv́ngcè rì í wa dvciq lvpat kønshaq lónlv́m mø̀í nø chotchv́ng we lónlv́m íe wa ya chat taq vrúshaq dø tiqdvchá kvmlùng vráe. Vrá røtkà vshvt lùng wa lùng nø dèní lá bàn Israel mungdàn nø dvtan kàru taqò kà dvtot kà taq vbáe ma wa ra wa røtkà svng nø nvmlat mvdò dispensational premillennialism kvmnøt svng vtórì nø vbáe wa nø kvme. Angmaq kvm we nø gvray kagvp taq Israel dvcì nø tiqnv̀mshá gvray bashà dvcì íe. Yesu lashì daq kvt gø Yerusalem wamà svng lashì daq weí kagvp anglí bàn dø noqngø̀m tø̀ngnø vrá vrá ngò weí shvróngshú rì gø vl lùng nø nìnà nóngpà shvró ngò we gø vl lùnge wa nø kvme. Wervt nø ya mvdòí nø dvgáni Yerusalem wamà darì Solomoní wa yà ngà we noqngø̀m tø̀ngnø shànshér tø̀ngnø í dv̀ng wa vrá vrvng lu ngòe wa kvm nø dèní høqshaq yakà dvshvng ma nòe. Iwe premillennialism kvmnøt svng vtó mvdoni iwe historical premillennialism kvmnøt svng vtórì wani nø Israel dvcì nø shvngø̀mré í rvlé bǿà wa nø kvme. Wervt nø màbá wa amillennialism kvmnøt svng kvmrì gø màbá màbá wa nø postmillennialism kvmnøt svng kvmrì gø màbá Israel dvcì nø dvtan kàru taqò kà dvtot kà taq màbá pàwálv́m wá nìnø Israel dvcì rì svng nø dvtan kàru taqò kà dvtot kà taq màbá lùng nø Israel dvcì svng nø shvngø̀mré í rvlé bǿà wa kv́m we kv́mnøt dvta nò lùng íe. Jø̀ngjǿng ni dvzv́r Polo í vrú yà ngà we kàru rì èí rǿ lú ngò kvt gø Israel dvcì svng nø shvngø̀mré í rvlé bǿà lùng dvta nò we mvmè yv̀ngshìe. Yadv̀ng nø dvtdvt nì cv̄nshì rà we í rvt nø yv̀ng nì yv̀nggóng shǿn rà we í rvt nø yadv̀ng nø mvshø̀n dvk ngò. Røtkà dvgø lùng lv̀ngdøm lùng wa lùng nø chat taq yà yv̀ng dvtanshaq í we kv́mnøt yalùng nø kadvgvp té lv̀ng yà ngà ma wa we røtkà íe. Wervt nø dispensational premillennialism kv́mnøt svng vtorì í wa nì kv́mnøt yalùng nø 1860 nøng kèní bung nø vshér mvnshì ráì we íe wa kvme. Vrá historical premillennialism kv́mnøt svng vtorì nø kv́mnøt yalùng nø nvmlat nìla shvngø̀mré mvrel kèní pvngshì ráì we íe wa kvme. Vrá amillennialism kv́mnøt svng vtorì nø kv́mnøt yalùng nø AD 400 nøng kèní pvngshì nø dèní lá høqshaq vshér ráì we íe wa kvme. Vrá lv̀ngdøm mvdò postmillennialism kv́mnøt svng vtorì nø kv́mnøt yalùng nø ya chat taq vrúshaq dvtanshaq í we kv́mnøt yalùng nø tvné AD 300 nøng kèní bung ráì we dèní la nø kv́mnøt welùng vmø̀lá mì wekù kv́m we svng nø màvlá mì wa kvme. Ya vbì mvdòí angmaq kv́mnøt svng daq tulvm lá ngò we shànshér kàru ciqrì nø mèpvng tàm mvtnòe. Akvt nø dvtan kàru 20 tot 1 ciq rølv́m íe. Wekvt rá muqlàng taq lap kèní muqlàng dvzv́r tiq pè lashì daqì nø ang wur taq nø shìdùng jǿm shv̀msò puq nvng shv̀m mv̀ng bǿngmè tiq hǿng lá ngò we svng ngàí yà ngòe wae. Ngà dø̀m kong lap taqò hang nø yaciq mvshǿl dø vsvng tiq gǿí sóy yà ngà we vkà yà ngà lùng dvcvk ngò we íe. Yaciq ang mvshǿl svng shvní mvyà ngì dvgvp Satan dvjá yà ngà we vbí tvtv̀ng vl dø shànshér kàru taq dvta nø lùng shvní dvtan mvyǿnge. Nvmlat tvtv̀ng nø Satan svng dvjá yà ngà we nø muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà we tiq tvtv̀ng í ra dø shànshér kàru taq dvta nòe. Gvrayí muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà pè nø Lucifer wa nø tøòe. Lucifer wakà nø shvngkùrbù wakà íe. Gálùng ríshú wakà íe wa nø shø̀ nòe. Lucifer yà gø nø muqlàng dvzv́r vgò zǿmshú tiq gǿ í yà ngì. Muqlàng dvzv́r Mikael í dv̀ng wa vmíng vkvng vl we tiq gǿ í yà ngì. Yapè dv̀ng Ezekiel kàru 28 tot 17 ciq taq yadø shø̀ nòe. Ang nø shánøt zitnøt nvng jórnònggùn vl nø gvzá vnvp we muqlàng dvzv́r tiq gǿ í yà ngì nø ang bø̀ng nø reng vtvng nø vnvp gø vnvp rvt nø ang bø̀ng nø gálùng ríshú mø̀í ni nø shvngkùrbù wa nø tø̄ yà ngà wa nø shø̀ nòe. Shvngkùrbù wa lùng nø English kàí Venus wa tø̄ò we nv̀m chv̀ng kèní nv̀mbat vní chv̀ng wa chv̀ng planet chv̀ng íe. Welùng svng nø shvngkùrbù wa nø tø̄òe. Shvngga daq zà mì a svr daq we kùrnep gvzá shór we tiqchv̀ng ang wà yv́ngshì we mø̀mø. Welùng nø Venus íe wà shø̀ nø. Welùng Venus nø shvng gazà mì gadaq pà dø tiqdvchá vnvp vtvng, reng vtvng we muqlàng dvzvr tiq gø gvray gvsvng í pv́n yà ngà we. Ang nø vnvp vtvng nø zitnøt vl dø, jornunggun vl dø gvray í pv́n yà ngà dang kèní ang nø shvrengshì nø gvray svng dvjon mvyǿ, gvray zìdvng taq vl mvyǿ lúng í rvt nø gvray í muqlàng dvzvr vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà, lùng yà ngà we tiq pè íe. Satan í we Lucifer svng lùng yà ngà we, yalùng nø nvmlat tvtvng íe, nvmlat tvtvng nø muqlàng dvzvr vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà we tvtvng íe. Ya tvtvng taq nø Lucifer yapè gø ang nvng zv̀nná mì we muqlàng dvzvr í gø wedøní kukaq yakaq muqlàng taq lap mø gvray vl yv́ng svng dí ló nò pà íe. Welùng Yobaq kàru taq, kàru 1 tot 16 ciq taq wa nìnø gvray ang sèrì tvtánshìlv́m angni taq Satan wepè gø dvzv́nshì ráì wa shø̀ nò dø tiqdvchá gvray í muqlàng dvzvr vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà we ínìgø gvray yv́ng svng gø angí dí ló nò dø í we tiqshøl tiq rvtø̀ taq vl yà ngì we dvta nòe. Wervt nø muqlàng dvzvr Lucifer yapè svng dvjá yà ngà we nvmlat tvtvng nø muqlàng dvzvr vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà we tvtvng í dø yv́ngshìe. Muqlàng dvzvr yagǿ svng dvjá yà ngà we tvrà nø Israel dvcì cèrì svng vshuq vgò ngá mò nø shvnip shvnv́l yà ngà we Babilon svng gvrayí cep lú ngò dang tvta nò we Esaya kàru 14 tot tété nø 12 ciq kèní 15 ciq vdùng taq dvtan yà ngà. Satan yapè svng dvjá yà ngà we mvtu nø 14 ciq taq yadø shø̀ nòe. Ngà nø vhvng vtvng we rvmøt rì mvdv̀m rvlv̀ngvm nø ngà nø vhvng vtvng pè dø washìlv́m íe, èwàe wa nø shø̀ nò dá ngí wedø ínìgø nà nø zùni pv̀ngrv́m svng rvnaq vtvng shø̀ngráng maq svng dèjá bǿì wa shø̀n yà ngà. Kàí dvta nò we nø Lucifer yapè shvngkùrbù wa tǿò høq bø̀ngshv̀ng yà ngì pè zitnøt vl dø, jornunggun vl dø, shánøt vl dø gvrayí pv́n yà ngà nø gvray ang svng dvzǿmshú washì dvzv́r yà ngà pè í we tiqní rvtø̀ taq ang nø í dǿmshì nø gvray zìdv́ng svng hángshì mvyǿ lú ngì rvt nø muqlàng dvzv́r yà yv́ng kèní lùng yà ngà, dvjá yà ngà lùng yà yv́ng dvta nòe. Yadang nø Esaya kàru 14 tot taq dvtan yà ngà kà dø tiqdvchá Ezekiel 28 tot Hibru koqkv́m dang kà dvtot kà taq gø yalùng dvta nò we shø̀ nòe. Satan svng dvjáò we vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø muqlàng ram kèní rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà we dvtv̀ng vl we shànshér kàru taq dvta nòe. Ya dvtv̀ng dang nø Dvtan kàru 12 tot 9 ciq taq dvta nò nø yadø shø̀ nòe. Cáng nvng Satan á lò we cárvmvng vbø̀ go mungdø̀ng tang svng yò mò we bø̀rèn gvbà wegó svng nø rvgaq tø̀m høq dvjá daqà ang dvzv́rrì gø ang nvng tiqdø dvjá bǿà wa kàí dvta nòe. Muqlàng ram nø cèl vshvt we bong lúngì, Mikael nvng ang dvzv́rrì nø bø̀rèn go nvng vshvt lúngì kvt bø̀rèn nvng ang dvzv́rrì gø cèl vshvtlv́m bong ráì. Inìgø bø̀rèn goí mvdv́ngke bǿà nø muqlàng rám gø ang tvpvt v́l rà màv́l làá ma. Cv́ngkoqkv́m nvng Sadan á lò we sárvmàng vbø̀ go mungdø̀ng tang svng yòmò we bø̀rèn gvbà wego svng nø rvgaq tø̀m høq dvjá daqà. Ang dvzv́rrì gø ang nvng tiqdø̀ dvjá bǿà wa shø̀ nò we ya shvlē nø muqlàng rám kèní rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà shvlē íe. Yàyv́ng shø̀ nò we nø Mikael nvng Lucifer nvng angò dvzv́rrì nvng cèl vshvt lúngì kvt Lucifer nvng ang dvzv́rrìí muqlàng dvzv́r Mikael nvng dvgá muqlàng dvzv́rrì svng mvdv́ngke bǿà rvtnø rvgaq tø̀m svng dvjá daqà, rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà lùng yàyv́ng tvta nòe. Wervtnø yalùng nø Sadan svng Sadan í we Lucifer nvng angò dvzv́rrì svng dvjá yà ngà we vní tvtv̀ng wa tvtv̀ng íe. Yàyv́ng ang dvzv́rrì gø ang nvng tiqdø̀ dvjá bǿà wa shø̀ nø dø̀ tiqdvchá muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní dvjá bǿà mèpvng nø rá muqlàng kèní gø Sadan yapè nvng angò dvzv́rrì svng dvjá yà ngà nø ang mèpvng gø muqlàng dvzv́r shø̀m wál tiq wál ang nvng zv̀n yà ngì we tvrà nø Dvtan kàru 12 tot vbìciq taq ang nìgóng í nø muqlàng kurnep vshø̀m wál tiq wál svng shø mò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wa kà í tvta nòe. Yoda svng rìò kàru vní Enok kàru 18 tot vshø̀m ciq taq wa nìnø ang nvng tiqdø̀ nø muqlàng dvzv́r vní mùn gø zv̀nná mì wa nø shø̀ nòe. Vrá muqlàng dvzv́r wegǿ nvng zv̀nná mì we muqlàng dvzv́r vshø̀m wál tiq wál nø muqlàng dvzv́rrì shvngbe taq kèní vshø̀m wál nø kà dv́ngte í we nø Dvtan kàru dvgø̀ tot 16 ciq taq gø̀mràng zónshìrì Yufrat rvmè dv̀mø vdúngshaq muqlàng dvzv́rrì svng shvlá ngò nø rvgaq tø̀m vsvng vshø̀m wál tiq wál svng shvt lv́m dvpvt wedø dvgø̄shì we muqlàng dvzv́r dang shø̀ nò we kà taq gø̀mràng zónshìrì cèlpúng dùmùn dùshá angmaq rǿbø̀ng nø shìpan nø vní yá wv̀n vlé wa kà taq kèní Lucifer mèpvng zv̀nná mì we muqlàng dvzv́r vsvng vpo yà ngì rì nø vní yá wv̀n gø ang mèpvng zv̀nná mì lùng tvta nòe wa nø vsvng tiqmaqí wedø shø̀ nòe. Yalùng nø í mø̀ í ma nø nøngmaqí mvsháì í we vsvng gø tv́ngshaq luq lùng tvta nòe kà í dø shvme. Vrá vsvng svng Lucifer nvng ang mèpvng zv̀nná mì we muqlàng dvzv́rrì í we vsvng bøn yà ngì rì svng dvjáò we vshø̀m dvtv̀ng wa tvtv̀ng nø rvgaq tø̀m kèní shìdùng jø̀m svng dvjáò we tvtv̀ng íe. Ya tvtv̀ng nø Dvtan kàru 20 tot vníciq taq gø tvta nòe. Yoda svng rìò tiq Enok kàru 19 tot tiqciq taq gø 20 tot vníciq taq gø shìdùng jø̀m nø rvgaq mvgung tiqzàng íe wa nø shø̀n yà ngà. Rvgaq tø̀m yv́ng kèní shìdùng jø̀m svng dvjáò tvtv̀ng nø vshø̀m dvtv̀ng wa tvtv̀ng í we rvgaq mvgung tiqzàng taq í ra dø shø̀n yà ngà. Vrá vní Piter shvrì kàru vní tot vbìciq taq shø̀ nò lùng gø ya tvtv̀ng svng tvnúò dø shvme. Vní Piter shvrì kàru vní tot vbìciq taq yadø wae. Kadø íe wani muqlàng dvzv́rrìí mvrà wà bǿà dvgvp dv́ng gvrayí màmvpáshaq zùpvng dang sǿngsǿng dø we dùngjøm vdùng rungò nø kàngé lv́m angní dvpvt rvda yàngà. Wa lùng nø shìdùngjøm søngsøng dø ram muqlàng dvzvr, vsvng vpo yàngì we muqlàng dvzvr rì svng vdàngò dvjáò nø dùngò we shvlē, dvtv̀ng nø ya, shøm dvtv̀ng wa dvtv̀ng í dvshø̀ nòe. Íwe Yoda svng rìò Enok kàru, 1 Enok kàru 19 sot tot 1 nvng 20 tot 2 taq wa nìnø shìdùngjøm yalùng svng tíngò we muqlàng dvzvr nø Uriel wa tøò gø íe wa shø̀n yàngà. Yalùng nø English kà taq nø Uriel wa tøòe, íwe Rvwàng kà taq nø Uriel wa wedø rødv̀ng íe. Wervt nø shìdùngjøm yazàng svng tíngò nø Satan mvléshìlv́m dvpvt vdàngò nø tíngò gø nø muqlàng dvzvr Uriel íe wa nø shø̀n yàngà. Wervt nø Dvtan kàru 20 tot 1 taq shìdùngjøm shv̀msò puq nvng shv̀m mv̀ngbǿngmè tiq høng lá ngò nø láshì daqì muqlàng dvzvr gø nø tvné muqlàng dvzvr Uriel í vdùe wa nø vsvng mvmeí dvda mòe. Vrá vsvng tiqmaqí wa nìnø vsvng nvng nv̀nnv̀n mvzàn vshvtke we bv̀nlì wàò gø nø muqlàng dvzvr Mikael í rvt nø tvné muqlàng dvzvr Mikael í ma wa nø dvda mò we vsvng tiqmaq v̄le. Íwe Yoda svng rìò to shø̀n bǿshà we Enok kàru taq wa lùng dèngkvt kèní nø shìdùngjøm bv̀nlì dvpvt nò we muqlàng dvzvr nø Uriel íe wa rvt nø ya Dvtan kàru 20 tot 1 taq shø̀ nò we muqlàng dvzvr gø nø tvné Uriel í vdùe wa nø vsvng mvmeí dvda mòe. Íwe yalùng gø chvk mvsháí dakkà wa íe. Vrá vbí dvtv̀ng wa dvtv̀ng vsvng Satan svng Lucifer nvng ang mèpv́ng zv̀n ná mì we muqlàng dvzvr luksuk mvdò svng nø lv̀ngdøm mv svmi tìdøm svng dvciq lvpat dvjáò nø weyv́ng dvshà mvhøt vhǿm lú ngò dang nø Dvtan kàru 20 tot 10 taq yadø shø̀ nòe. Dvtan kàru 20 tot 10 taq vsvng kaq yòmò we cáng koqkvm pè svng nø zømnaq nvng mvdøng mvman we kà dvtotshú pè gur bǿà we gàn svmi tìdøm vdùng svng gur bǿòe. Angmaq nø weyv́ng vyv́ng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt lúnge wa shø̀ nòe. Ya dvtv̀ng nø muqlàng dvzvr cáng vpo yàngì we Lucifer Satan nvng ang mèpv́ng zv̀n ná mì we muqlàng dvzvr luksuk rì vcáng vpo yàngì rì svng lv̀ngdøm mv svmi tìdøm svng dvjá bǿò nø dvciq lvpat dvshá dvzvr lú ngò we dvtv̀ng Satan svng shvmv́ng lú ngò we dvtv̀ng nø ya dvtv̀ng vbí dvtv̀ng wa dvtv̀ng í dø vshvme wvng dvdvmòe. Dvtan kàru 21 tot 1 kèní 3 taqò mvshøl cv́nshìlv́m lúngshìní mvbe mèpv́ng leqcø̀n taq zv̀n dvtotlv́m íe. Dèní nø yàyv́ng narí shvngbe svng pà mvràe.